Muv namma leä Sara-Helén Persson. Månne båđáb Gávtjávrieste jah dálie leäb Gávtjávriene. Månne bargguob ubmejensámien gielijne skuvlane, kursane jah mánájgüjme. Sámijde åbbå Sámiesne leä buörries. Jah gåssie máhttá åhpadusub luhkat gasskaviermien tjarra, jienebe máhttá siebrrat. Muv mielan mihte leä ájnas ahte gájkka juhka sïjth liärrat jah barggat gielijne ådtjuoh dab. Gåssie máhttá luhkat hiejmeste, leäb månne lahkabe muv fuölkij, büvtsijde. Jah dan diehte dat åhpadusub leä sjiehties munnje.